بسم اللہ الرحمٰن الرحیم۔ السلام علیکم۔ کی حال چال اے میرے سارے بھین بھائیاں دا؟ میرے بھین بھائیو، خوش تے آباد رہو۔ تے میں بنا رہی آں چاٹ۔ اج فیر دوبارہ چاٹ بنا رہی آں۔ اس توں پہلے وی اگلے دن چاٹ بنائی سی۔ اج فیر دوبارہ چاٹ بنا رہے آں۔ اج چاٹ وی نئیں اے، دہی بھلیاں بنا رہے آں اسی۔ تے میری چاٹ وی بالکل ریڈی ہو گئی اے، تیار۔ میں آلو وی کٹ لئے نیں اور چنے وی ابال لئے نیں۔ ہن دھنیا کٹ رہی آں۔ تے بھین بھائیو، السلام علیکم۔ میرے بھین بھائیاں نوں اللہ پاک خوش رکھے، آباد رکھے تے حاسدین دے حسد توں سانوں ساریاں نوں محفوظ رکھے۔ ایہہ تے اللہ پاک ای گلوں لاہے، اللہ پاک اپنی حفظ و امان وچ رکھے، اوہ اپنی پناہ چ رکھے، اوہی پاک ذات، تے کجھ وی نئیں ہو سکدا۔ تے بھین بھائیو، بہت شکریہ۔ جس طرح کہ اسی دسدے پئے، عاصمہ کو چاٹ سویلے سویلے بنا رہے آں، اسی ہلے 2 گھنٹے پئے نیں، گھنٹہ 1.5 گھنٹہ پہلے پہلے چاٹ بنا لئی اے۔ جیہڑا روزانہ روٹین دے حساب نال تہانوں دس رہے آں کہ گاجراں لئیاں ہوندیاں نیں، گاجراں دا شربت بنایا اے۔ اوہ ایس کرکے بنایا کہ اسی جا رہے آں بازار، بچیاں دے کپڑیاں ولوں کہن ڈئے آں۔ کی آکھیا؟ میں آکھیا چاٹ سویلے بنا لئی اے 2 گھنٹے۔ مینوں ایہہ کہ میں جانا سی بازار تے بچیاں دے کپڑے لے کے آنے سی تے فیر بازار جا کے ٹائم لگنا سی تے میں کہنی آں، چلو افطاری دی پہلے تیاری کر جانی آں میں، ایہہ نہ ہوئے کہ میں لیٹ ہوئی آں اوتھے۔ ہاں جی۔ تے سین والے، کجھ جتیاں لیاؤنیاں، فیر جتیاں وی انج ہوندیاں نیں کہ کوئی چھوٹی آ گئی اے، کوئی وڈی ہو گئی اے، وٹانے پے جاندیاں نیں۔ کپڑے بچیاں دے سین واسطے دینے نیں، لیٹ ہو رہیا، اوہ فیر سلائی والے پھڑدے وی نئیں ہے کہ اسی ہن سی کے نئیں دینے۔ ہاں جی۔ تے ماشاءاللہ بچے وڈے ہو گئے نیں، ہن ایہناں نوں سی کے دینے پیندے نیں۔ اگر ممکن ہویا تاں اوتھے بازار جا کے تہانوں کوئی سین دساں گے، نہ ممکن ہویا تاں نئیں دس سکاں گے۔ اور چلو ٹھیک اے، چلدے آں، کیونکہ لیٹ ہون ڈیا سی۔ بازار والیاں نے وی فیر، دکانداراں نے افطاری دا ٹائم جدوں ہویا تاں اوہ وی فیر اوہناں نے جانا ہوندا، افطاری وغیرہ دا انتظام۔ ہجے روزیاں دے لاگے لاگے ہوئے گا تے جدوں عید دے لاگے لاگے ہوئے گا جا کے تے فیر اوہناں نے ٹائم دینا کرنا شام توں بعد۔ ہن تاں شام توں پہلے ویسے نکل جاندے نیں۔ ماما جی۔ ہاں، فاطمہ ساڈی بڑی کاہلی اے۔ ہیں؟ کیسا سوٹ لینا؟ اپنی مما نال توں لڑدی پئی اگے۔ ایہہ تیرے نال اگے لڑدی پئی سی بابا۔ کہہ رہی سی، میں کوئی سوہنا جیہا سوٹ لینا اے، میں نئیں لان دا سوٹ پانا۔ ہاں۔ مینوں سوہنی جیہی فراک لے کے دیو، جیہڑی میں پاواں گی۔ تے اوہو جیہیاں فراکاں وغیرہ لے کے دیو تے پاندی وی نئیں ہے۔ ہاں، فیر پاندی۔ اچھا، کون سا لینا؟ لان دا لینا، لان دا؟ لان دا سوٹ لینا؟ ہاں۔ فراک۔ ہاں؟ فراک۔ فراک؟ تے جوتا کیسا لینا؟ جوتا کون سا لینا؟ جوتا، جوتا اس طرح۔ ایہہ مہنگیاں نئیں جتیاں دے دی۔ آہو، آ بھائی سدھے دے۔ میں یار پہلے، ہمسایا پہلے ہوندا، بعد چ باقی ہن دنیا دے۔ حالانکہ میں کھچ لیا۔ بڑا بڑا مال لوکاں نے سٹیا ہویا۔ یار، ایدھر وی دے، ایہہ وی جان کھادی اے میری پہلے۔ ایہدے چ پہلے تسی پہلاں دسو نا، ایہہ تن ڈیزائن ہے ایہدے۔ اوہدے چ بلو کلر اوہدے چ۔ ایہی صحیح اے اوہ۔ اوہی صحیح اے۔ ہاں، میں صحیح اے۔ بہتی چھوٹی وی نئیں دتی۔ نئیں نئیں، بالکل۔ مما والی نئیں ہے۔ تسی لا دے آ۔ ہن ایہنوں کرنا ای نئیں ایہدا۔ دسی آ تے ہن ایہنوں جان چھڈنی اے۔ مینوں پہلے دسنا ای ایہدا۔ لیا اودھر۔ توں، میں جاں گا، ٹھہر بھائی، ایسا نئیں ایہنوں۔ لیا یار، لیا۔ ریٹ وی سانوں دس دے۔ اچھا۔ آ دے یار ایہنوں 11 نمبر سائز۔ ایہہ کڑی دے وی، موٹے سول دے۔ وڈا مل جاندا۔ بڈھے ہو گئے آں ہن تے کم کردیاں کردیاں، سانوں اینا کو تے تجربہ ہوئے گا۔ ہاں یار، ڈیزائن پرانے نیں۔ ہاں، 12 دے دے۔ کڑیاں پوڑی اے۔ پرانے ڈیزائن ہے۔ لیدر دا ایہہ ڈیزائن اے۔ ہاں۔ ایہہ جیہڑی ویڈیو چاڑھیں گا، تینوں لوکی دسن گے کہ نویں نیں۔ آہو، میں ویکھ لیا۔ کیوں ہوندے آ، کجھ نئیں ہوندے۔ بلیک نوں ٹھیک لگدی وی نئیں۔ ایہناں سائز اکو رہ جانا نا، فیر پورا فیر ہونا۔ ایہہ جدوں ٹائٹ ہو جائے گی نا، فیر سیٹ ہونا۔ ایہہ ہونی صحیح لگی۔ دسیو کیہڑا کرنا ہن، اوہ والا کرنا یا بلیک کرنا؟ آ دے جی مینوں چیکو دا 12 نمبر سائز۔ تے اس توں علاوہ ہور کوئی وی؟ ہور وی ہونا اک ادھا ڈیزائن۔ ہور وی دس۔ اوہ فیر نارمل دے، فائدہ کوئی نئیں اے۔ ہیں؟ نارمل دے اوہ نئیں اے۔ مقصد کوئی نئیں اے، کھلارا ای پاؤنا۔ تک میں تے گھر دی ٹٹی گھر پا ایہہ لینا یار، ٹھکی کرنا اوہناں نوں۔ ایسے ای نئیں ہویا ایہدے نال دی گل نئیں کوئی۔ ایہدے نال دی دتی اے 12۔ چل۔ ہاں، بچیاں نوں۔ دکھا یار ایہناں نوں نارمل جیہے ڈیزائن دکھا۔ میرے حال میں ایہہ ویکھیاں نیں تے ایہہ دیکھ سکدے آں ڈیزائن، تے ایہہ ڈیزائن اوہدا پہلے ویکھیا نا، اوہی کہندا بئی رکھنا ای رکھنا اے۔ چلو جی، ویکھ لو ناپ نوپ دا پورا پورا۔ ایہہ زمین دی ویکھی یار، ایہہ نئیں صحیح، اوہ تاں کھلی بہت ہونی اے۔ کیہڑی والا؟ اور فلیٹ چلدی اے، یار نئیں۔ فلیٹ لینی اے، فلیٹ دے دے گا۔ اڈی والے نویں پیر نئیں دینی یار۔ میں شادی تے وی جانا۔ اڈی والے نوں پہلی کر دے یار۔ اوہو، پیر اگے نا، اگے پچھے نہ کر، اتے نہ کر۔ ایہہ وچ وی ہے ایہہ ڈیزائن۔ بند کرن والی تے ہالی ہن، بند کرن والی تے نئیں لینی؟ نئیں، بند کرن والی نئیں لینی۔ بس اس لئی تے اسی بیٹھے آں۔ کنے دا بھائی دسیا؟ 600، 650؟ 550۔ 450، ٹھیک اے۔ بھائی نے ورائٹی دوپٹے سوٹ دی واہوا رکھی اے، ہیں، ہن لا آؤنا پینا ہن۔ ٹھیک اے۔ بہت زیادہ ورائٹی۔ ایہہ ماشاءاللہ ویکھو، میں تے اج نا، اج ویکھدا پیا، میں کہندا کپڑے دی دکان تے ساریاں دے تسی دوپٹے ای دوپٹے۔ تھری پیس، کاٹن، لون۔ اچھا، اچھا، اچھا۔ ہر چیز ساڈے کول، میکسی، لہنگے۔ ٹھیک اے۔ جیہڑا ٹو پیس۔ ٹھیک۔ وکھاؤ۔ میں وکھانا تہانوں۔ جانا تے دور تے نئیں تسیں کتے؟ شکرگڑھ جانا، کوئی نئیں، 10 منٹ لگدے سانوں۔ نئیں، نئیں، دیکھ لا میں، اچھا، شکرگڑھ جانا، میں کہیا کتے مینگری جانا یا لگ جانا۔ چیک کرو سوٹ۔ 1700، 1800 روپے دا ان سٹچ سوٹ ایہہ والا۔ کپڑا چیک کرو، کلر دی، کپڑے دی گارنٹی اے، خراب ہوئے گا ساڈا۔ آل اوور۔ آل اوور۔ کلر ڈیزائننگ ہور مل جائے گی۔ سیل لائی دی 1800 روپیہ نیٹ تے۔ اچھا۔ ہاں جی۔ ٹھیک اے، اسیں تاں نیٹ تے جناب یوٹیوب تے اسیں ولاگ بنانے۔ کوئی مسئلہ نئیں، جتھے مرضی لاؤ جی۔ ایہہ دیکھو، ایہہ دیکھو۔ ایہہ لو جی۔ آہ فراکاں نال کتے چنگیاں لگدیاں۔ سوٹ نال ویکھ لا، فراک نال ویکھ۔ ایہہ کھلیاں کھلیاں چل لگدیاں۔ کڈا پیارا کلر آ، ویکھو۔ ڈیزائن وی پیارا۔ تھلے تاں ادھڑیا ہویا اے۔ کیہڑا؟ ایہدا کوئی مسئلہ نئیں اے، سلائی نکلی دی اے، ایہدا کوئی مسئلہ نئیں۔ ایہہ نہ لوو تسیں، ہور کوئی ویکھ لو۔ نہ، ایہدے نال دے نال۔ شلوار، ہاں۔ اوہدی سلائی نکلی دی اے باجی، اوہ سلائی لگ جانی اے، ایہدا کوئی مسئلہ نئیں۔ توں مینوں دس دے، میرے کول پینٹ شرٹ پا۔ نئیں، نئیں، ایہہ توں پایا ٹھیک اے۔ دعاواں دین والی تے سوہنا باجی۔ عقیل بھائی، ایہہ جناب تسیں ویکھدے او، ہر سال اسیں آندے ہوندے آں اس دکان تے، سال بعد ساڈی ویڈیو ویکھدے تسیں اس دکان دی۔ تے ایہہ توں دکان دا مقصد ایہہ اے کہ دکاندار ویکھنے آں، تہانوں دساں کنے دیندے نیں، کنی چھل لاہندے نیں ساڈے۔ اگے اوہنوں ماردی تیری اے۔ ایہہ کرو، اوہدے نال زیادہ اچھا اے۔ ہیں؟ ارے لو، ایہہ کہہ رہی اے، میرا سوٹ وی لے کے جاؤ۔ اک تاں باجی ایہدے نال گول گلا کردی آ۔ میں کی کراں، اوہدا میں کہندی سی، آہ جیہڑا میں لینا سی۔ خیر لگا لینا، چیک کر۔ شرٹ ہے نا، شارٹ نئیں ہیگی، لیکن ایہہ فیر وی فراک ای پائی جاندی اے۔ ہے تے ایتھے صحیح اے نا، کلر کدھرے تے نئیں خراب؟ نئیں، کلر تے نئیں ویسے خراب۔ لو جی، عقیل صاحب کولوں لیا، ایہناں نے کہندے ڈسکاؤنٹ کیتا تہاڈے سے، تے مہربانی اے۔ اوہ ایہناں نے اگے ایہہ کاروبار ایہناں نے دکانداری، ہن اسیں نئیں ایہہ چیز نوں جاندے۔ اوہ ایہناں دی ایمانداری اے کہ ایہناں نے کنا سانوں ڈسکاؤنٹ کیتا، کنا کیتا ہیگا۔ 2500 روپے۔ باجی، میں تہانوں 150 دی کمی بیشی کر دیاں گا، لیکن ہو گیا جی ساڈا پیک۔ باجی، 2200 روپے فائنل، 2200 روپے فائنل، اس توں علاوہ کم نئیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ اللہ پاک میرے بھین بھائیاں نوں خوش رکھے۔ جس طرح کہ دوسرا دن اے، کل تہانوں ولاگ دسدے رہے آں، کل جتیاں لین گئے بچیاں دیاں، جتیاں تے کپڑے لیانا، کپڑے تاں نئیں آئے ساڈے کول تک، جتیاں لین گئے، جتیاں لیائے نیں۔ تے گھروں ٹائم کڈھنا بڑی مشکل ہوندا، میں ایہنوں نال کھڑنا ہوندا بئی چل ویکھ لیندے آں۔ کل جتیاں وی لیاندیاں نا، اوہ بھین بھائیاں نال بعد شیئر کراں گے۔ تے تہانوں دساں نئیں، اج میں سارا دن اگے پچھے رہیا، جمعہ تہانوں مبارک اے بھین بھائیاں ساریاں نوں، رمضان دا دوسرا جمعہ مبارک ہووے۔ تے جمعہ پڑھن گئے، جمعہ پڑھ کے آئے تے فیر ایدھر اودھر کماں تے لگے رہے آں۔ تے ولاگ میں مکمل نئیں بناندا ہیگا۔ تے جتیاں کل شام نوں لیاندیاں تے اوہ تہانوں بھین بھائیاں نال شیئر کراں کی ڈیزائن لیاندے نیں۔ ڈیزائن کی لیانا اے، بس اپنے حساب دے، اپنے اوقات دے حساب نال ای لیانا اے جو وی۔ تے میں چلو اج وی افطاری دا انتظام ہوندا پیا۔ کل تاں اسیں چاٹ بنائی ہوئی، کلی چاٹ بنائی تے جناب اوہ نا آ کے بازاروں آیا، آ کے افطاری کیتی، افطاری کرن توں بعد فیر میں رکشہ لے کے لاری اڈے باہر نکل گیا تے ولاگ نئیں بنایا کوئی۔ اج سارا دن تہانوں دساں کہ رہیا آں۔ تے ہن فیر افطاری دا ٹائم ہویا 5 وجے دے پہلاں، ہن فیر میں آیا تے میں چلو آ کے بھین بھائیاں نال فیر شیئر کریے ساڈی افطاری دا کی انتظام اے۔ بس ایہی روٹین ہوندی اے ساڈی، ہور کی روٹین اے اج کل، بھین بھائیاں نوں پتا ای اے ایہی روٹین اے۔ تے میں چلو ایہہ ساڈی افطاری چ بنن لگا جی جناب۔ ایہہ کی اے، کرم دا مصالحہ بنایا؟ ایہہ سبزیاں بنائیاں، سبزیاں بند گوبھی اور آلو، مولی، گنڈا کیتا اے اور پودینہ اے، پیاز اے، دھنیا اے۔ ایہہ کدوکش کی اے؟ تے ہاں جی، تے آلو ابالے ہوئے وی ایہہ وچ میں مکس کیتے نیں۔ تے ایس توں بعد ہن پاواں گے ویسن تے ہور ایہہ مصالحے وغیرہ۔ اچھا، ایہہ کی آ، آلو ابالے دے وی ہے نیں؟ ہاں، ابالے دا آلو وی ایہدے وچ۔ آہو، اوہ کل چالو کر لئے۔ ہاں جی، کیا کہہ رہی تھی؟ اچھا۔ آہا، یہ کیا ہے؟ چوڑیاں۔ ہاں، یہ دیکھو چوڑی دکھاؤ۔ اچھا، ابھی دکھاؤ۔ ہاں، اچھا، اور؟ ہاں، حرم، حرم، یہ کیا چوڑیاں لے کے آئی ہو؟ ایہہ میریاں چوڑیاں وی اے۔ ہاں۔ فیر اگے؟ آہا۔ ادھر بھی۔ آہا۔ اور سرخی بھی لے کے آتی ہوں۔ سرخی بھی لے کے آتی ہوں۔ ہمارے پاس ہی ہے نا، اس لیے۔ اچھا۔ اچھا۔ ہاں، دو سرخیاں۔ ہاں جی۔ ماما نے لکا لئیاں نیں؟ ہاں جی۔ ہاں، چھپا لی ماما نے۔ کہا فاطمہ خراب نہ کرے، ابھی عید آنی ہے۔ ہاں، بڑی خوش ہو آج، بڑی خوش ہو آج۔ آج خوش ہو، خوش ہو، خوش ہو۔ ہاں جی۔ ہاں، چوڑیاں، ساریاں چوڑیاں اکٹھیاں کر لیندیاں نیں، تے دو دو چوڑیاں اکٹھیاں کر لئیاں۔ ہاں، سرخی وی۔ سرخی۔ ہاں، جوتے بھی، دو جوتے بھی۔ جوتے پیچھے کر، میرے بھی جوتے نکل گئے۔ ہاں، پڑھی نماز۔ اوہ کتھے آ حرم فاطمہ ساڈی، ایہہ جتیاں؟ نہ تاں سر ویکھ لاں گے بعد چ، بیٹے رہن دے۔ چلو رہن دے۔ ہاں، کتھے لکائی دی جتی؟ ہاں، یہ جوتی بھی، ہاں، یہ دیکھو جوتی بھی حرم فاطمہ کی۔ میری بھی ہے۔ رکھ چلو، رکھ چلو، تو ویکھنے بعد چ۔ چلو، رکھ دو، رکھ دو۔ چلو، تم مما نے مار پڑی پئی، چلو۔ آ جاؤ۔ ٹھیک، ادھر آ جاؤ۔ ہاں، فاطمہ، ادھر آ جاؤ، ابھی دیکھ لیتے ہیں، دیکھ لیتے ہیں۔ او، ہائے، اوئے۔